Этот праздник отмечается в деревне Бачманово уже более 100 лет. Всегда в этот день служится молебен архангелу Гавриилу, который помог жителям этой деревни избавиться от мора лошадей. И нам, конечно, очень радостно, что люди сохраняют этот праздник. Это такая традиция именно этой территории. Гаврилов день. Вот скажи «Гаврилов день», сразу деревня Бачманово, и все это знают. Нам говорят, что нужно с лошади встать было. Ну, ну-ка, сюда, сейчас лошадь купай там. Басӧк, тэ шо, басӧк, миссин, ага. Миссин. Ой. Вӧлсӧ мыйлӧ миссьӧтан? А талун праздник, Гаврилов день, батюшка вас освятил, и вот сэтӧн такой был замечательно, что был здесь, эшӧ. Но, ну-ка, пуксяс, каям праздник вылӧ. Орлик, Орлик, Орлик. Пескытыдин. Гаврилов луннас вот вӧллэзнас лэдзчыллісӧ да, миян сейчас тоже вӧллэзсӧ озӧ уна видзӧ. Быдӧс техника вылӧ надейтчӧны. А миян гортын тоже деревняын эшӧ видзам вӧллэзсӧ. Сійӧ заправитны оз кол бензинӧн, кӧть турунсӧ кӧть колӧ керны дак. Всё равно сія мыйкӧ уджалӧны, ӧні миян эшӧ гӧрӧны вӧллэзнас, окучитчӧны. Вот учкисим сначала, щас. Щас ягӧдаламӧ. Вон менам коллективӧ. Вот ӧктім корӧсь, чегӧтім, а ӧні вот мыйкӧ пытаюсь вспомнить челядь кадісь, кыдз керӧны корӧсьсӧ. Медбы сія вӧлі лапыт, медбы сія вӧлі басӧк. Этӧ бергӧтлан кӧда местаӧ, сія буржыка пуксяс. Сія, можно шуны, быдса искусство, но кин кужӧ, сія сійӧ оз и думайт. Эстӧн можно, кыдз шуӧны рочӧн, погрузиться деревенскӧй оланӧ. Керны сійӧ, мый, конечно, кӧркӧ ми кужим керны. Вот корӧсьсӧ, например, да, домавны, учкисьны, ӧктыны ягӧд, ещё мыйкӧ. Вот сэтшӧм погружение сія меным ӧддьӧн, конечно, гленитчӧ. И вот сійӧн эта вежалуныс и бур, что эта сія возможностьсӧ сетӧ. Конечно, эстӧн аслас дон, это именно вот сія укладыс, кӧдӧ колӧ бы сохранитны, кӧдӧ колӧ бы кольны одзланься поколениеэзлӧ. Гаврилов лун вылын Геннадий и Николай, кык вон, велӧтӧны керны чуманоккез. А кыдз сія керсьӧ, нія висьтасясӧ и мыччаласӧ. Так, асьным понам керны, али мый? Керам асьным. Эсті видзӧт, этчӧ дырочка кер. Ща. Так, дальше. Что керны? Ну, вот это весь, это. Ну, всё. Так. Помочь тебе? Давай. Так. Много-много. Уна сюйыштін. А, уна кери. Уна сюйыштін. О, всё, всё. Ага. Попробуй. Сейчас мы дорвемся. Выгнуть сначала. Сейчас это не надо, то. А, пятый сейчас. Вот эти сантиметра 2, 3. Эти, ну, что там это? Ягӧдалны. Верно, хоть мый татӧн видз гортат. Вместо шкатулки. Шкатулка, правильно, эстӧн, любӧй. Всё. Сія оз сісьмы, вековечнӧй. Ну вот. Ну и всё. Молодец. Молодец. Вообще. Кусочки там. Александр, висьтась, кыдз вӧлтӧ дозирайтатӧ, кыдз видзатӧ? Кыдз обычно, асылнас чечча, сёдала, юктала, всё, в обед сідз жӧ. Вӧлыс тіянлӧ мыйӧн отсалӧ, кытшӧм удж кератӧ? Вӧлыс сія меным для души, сія меным работасӧ оз кер ӧддьӧнсӧ. Но ас йӧр гӧрам ми немножко. Но вӧлыс сія для души. А вӧлыс мем, ласка всегда любит. А сарайын миян всегда асланым вӧл вӧлі. Сія уже менам пятӧй вӧл. Огӧ понӧ тӧждыны. Давайте гажа песня сьыламӧ, мый талун праздникыс эм, Гаврила лун шусьӧ. Сьыламӧ. Сьыламӧ. «Нёль вонсӧ» тӧдат? Тӧда. Тӧдан, Галя? Тӧда. Галин? Тӧда. Егор Галин, тӧдан? Тӧда. Тӧдан. Ну давай, сьыламӧ. Орс. Народыс, отирыс локтісӧ, гуляйтамӧ, вот угощаем всякӧй пироггезнас, керисӧ сур, керисӧ брага, всякӧй шаньгаэсӧ пӧжалісӧ. Султӧтісӧ, тшӧктісӧ миянлӧ, вот басӧк чужӧмаӧсь пӧ ті да. Тшӧктісӧ миянлӧ, дӧсӧс пӧ татчӧ корӧ и дӧсӧс вердӧ. Сія сідзту не вӧллэзлӧн эта праздник луныс. А сія вообще-то, кыдз шусьӧны, крупный рогатый скот. Кӧркӧ вӧлӧма ӧддьӧн ыджыт падёж, понӧмась кулны. Ни с того ни с сего, кыдз отирыс шуӧны, что вот лоӧма мор. Да мӧссэз понӧмась кулны, вӧллэз понӧмась кулны. А вӧл и мӧс — это на деревне это всё. Первӧй уджалісь. Да, первӧй, мӧс — это йӧл, сметана, творог. Вердӧны. Да, вердӧны. Вӧл уджалӧ. На деревне кин сэсся понас уджалны? И вот решили, ӧксьӧмась, решили помолиться святому Гавриилу. Сія как раз же сенокос, кыдз сія шусьӧ, турун керан. Вот, колӧ же уджалны, а мӧссэз и вӧллэз понӧмась кулны. Конечно, на деревне же сія большая беда просто на самом деле. Вот мы решили помолиться святому архангелу. С этого времени падёж перестал, прекратился. Вот и понісӧ поклоняться этому святому Гаврилу, потому что сія сетіс олан деревняыс вылын. Сетіс, что мӧссэз понісӧ олны, вӧллэз понісӧ уджалны, жизнь продолжается, в общем. Лок, ю, на, ю. Ог ю. Да ю. Ог ю, ме талун юи ни. Да ю, ю, ӧддьӧн бур. Ог. Ну ладно, юа, колӧ шуны. Ну ладно, ю. Кто остался, значит, на месте! Свободные голоса! Раз, два, три, растяпа ты, поехали! Это вообще что за коллектив? Мама, сфотографируй меня. Талун площадкаэсӧ ми керимӧ специально, кыдз вӧлі раньше. Йӧктӧны тупи-тап и орсӧны коми-пермяцкӧй играэз. Сэсся миян ӧддьӧн интереснӧй площадка эм — важ керку. Эта площадкаыс мыччалӧ, реконструировали телега. Мыйӧн вӧлсӧ доддялісӧ, вот сэт дӧс адззат. И ӧні миян площадка, ме тіянӧс сэтчӧ кора, танцевально-развлекательнӧй, творческӧй коллективвез сейчас пондасӧ сьылны, йӧктыны. Локтӧ, сэтчин видзӧтам. Полька улочная! Учӧтсянь помню, праздниксӧ этӧ каждый раз ми всё ёна ӧддьӧн видзчисимӧ, праздниксӧ, что челядьӧн вӧлі, что уже потом чуть ыджытжыкӧсь вӧлімӧ, и ӧні каждый год, хоть и уже татӧн ог олӧ, а Косаын олам, всё равно эта праздник вылӧ старайтча локны и ачым, и мужикӧ мекӧт тшӧтш локтӧ, и челядьным. А учӧтсянь мыля видзчиситӧ, мый тіянлӧ ӧддьӧн гленитчис? Да, ми видзчисимӧ, кӧр лэдзчам сэтчин берёзка дынӧ, видзчисим, кӧр миянӧс батюшка понас святӧй ваӧн брызгайтны, а рытнас, конечно же, клубӧ, разные вот гуляниеэз вылӧ ветлӧтімӧ. Но, пойдём, Орлик, талун праздник сё дыр, талун мыдзин, колӧ сарайын шоччисьны.